एह् डुग्गर देस ऐ साढ़ा, सभनें शा लग्गै प्यारा। इत्थै हर जाति दे लोक न, सभनें दा इक्को नारा। एह् डुग्गर देस ऐ साढ़ा, एह् डुग्गर देस ऐ साढ़ा। एह् धरती साढ़ी मां ऐ, अस पूजा इसदी करने आं। इसदी गै खातर जीने ते इसदी गै खातर मरने आं। और जेह्ड़ा दिक्खग इसदे पासे, उसी देगे जवाब करारा। एह् डुग्गर देस ऐ साढ़ा, एह् डुग्गर देस ऐ साढ़ा। अज्ज जेह्ड़े अपने स्टूडियो च असें परौह्ने सद्दे दे न, में उंʼदे कन्नै थुआढ़ी मलाटी करान जा करना, उʼनेंगी साद्दा देआ दा। आओ। जी। एह् तन तन ऐ डुग्गर दी धरती, योधे बीर जवानें दी। एह् तन तन ऐ डुग्गर दी धरती, योधे बीर जवानें दी। आ सतियें सिद्धें देवी देवतें, कवियें ते बलवानें दी। आ सतियें सिद्धें देवी देवतें, कवियें ते बलवानें दी। ए बावे आह्ली काली मां दा सच्चा ऐ दरबार इत्थै। ए बावे आह्ली काली मां दा सच्चा ऐ दरबार इत्थै। आ शेरें आह्ली वैष्णो मां गी पूजै कुल संसार इत्थै। आ शेरें आह्ली वैष्णो मां गी पूजै कुल संसार इत्थै। एह् संञा सवेरै उं'दी ऐ पूजा, थोड़ नेईं ओ बरदानें दी। एह् तन तन ऐ डुग्गर दी धरती, योधे बीर जवानें दी। आ सतियें सिद्धें देवी देवतें, कवियें ते बलवानें दी। ए बावा जित्तो रणपत दाता, बुआ कौड़ी दा थान इत्थै। ए बावा जित्तो रणपत दाता, बुआ कौड़ी दा थान इत्थै। मडलीक गौरिया ए सुरगल बावा, काली बीर प्रधान इत्थै। ए बाबा जित्तो रणपत दाता, बुआ कौड़ी दा थान इत्थै। मडलीक गौरिया सुरगल बावा, काली बीर प्रधान इत्थै। ए मल देवी दे चरण चढ़ावे, मौज बड़ी ऐ खाने दी। आय, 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 आय। ए तन तन ऐ डुग्गर दी धरती, योधे बीर जवानें दी। आ सतियें सिद्धें देवी देवतें, कवियें ते बलवानें दी। ए पंज ग्राईं बलि करन सजाने टल्लन भाई जी। ए पंज ग्राईं बलि करन सजाने टल्लन भाई जी। ए जम्मू दे बिच भैड़ देवता खनूर बसे दा काई जी। आय, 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 आय। ए जम्मू दे बिच भैड़ देवता खनूर बसे दा काई जी। ए नाग देवते बड़े न जैहरी, नेईं सुनदे गल्ल मानै दी। ए तन तन ऐ डुग्गर दी धरती, योधे बीर जवानें दी। आ सतियें सिद्धें देवी देवतें, कवियें ते बलवानें दी। आ सतियें सिद्धें देवी देवतें, कवियें ते बलवानें दी। उत्तर बैनी ते परमंडल मेले लगदे रौंदे न। ए उत्तर बैनी ते परमंडल मेले लगदे रौंदे न। ए दूरै दूरै दा चली शरधालू इ'नें थाह्रें पर औंदे न। एह् दूरै दूरै दा चली शरधालु इ'नें थाह्रें पर औंदे न। एह् पितरें गी बी मिलदी ऐ मुक्ति, लोड़ ऐ किरत कराने दी। आहा। एह् धन धन ऐ डुग्गर दी धरती, योधे बीर जवानें दी। आ सतियें सिद्धें देवी देवतें, कवियें ते बलवानें दी। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। सतियें सिद्धें देवी देवतें, कवियें ते बलवानें दी। में तुसें आखेआ हा, में तुसें गी इक ऐसी शख्सियत कन्नै मलान जा दा, जेह्ड़े कुसै तारीफ दे मोहताज निं हैन बी। इंʼदा नांऽ सी.एस. काटल। काटल साहब, जिʼनें अपनी पूरी उम्र कलाकारी च गै देई ओड़ी, अज्ज अस थुआढ़ी इंʼदे कन्नै मुलाकात करान जा दे आं। ते काटल साहब, थुआढ़ा साढ़ा जेह्ड़ा साथ हा, बड़ा पराना हा। जी। ते द अर्थ डोगरी च थुआढ़ा मता-मता स्वागत करने आं। ते तुस सारें शा पैह्ले असेंगी एह् दस्सो कि थुआढ़ा जन्म कुत्थै होआ ते थुआढ़ा बचपन कुत्थै बीतेआ? बुजुर्ग साहब, मेरा जन्म डिस्ट्रिक्ट सांबा, तहसील सांबा, छन्नी जस्सू। अच्छा। ग्रां छन्नी जस्सू, पिता हरि सिंह काटल, माता कमला देवी और मेरे नाना जैलदार प्यार सिंह। जी। में उस फैमिली चा बिलोंग करना। जी। और जद्दी पुश्ती अस जमींदार आं। मेरे पिता साहब, मेरे दादा जी, ओह् सारे जमींदार हे, मतलब लैंडलार्ड हे ग्रां दे उʼनें दिनें। ते मिगी शौक पेआ गाने दा। जी। ते असें मतलब प्रार्थना करानी स्कूलै बिच, फ्ही रामलीला च कम्म करना, रामलीला च निक्के-निक्के रोल करने। मेरे मामा रावण दा रोल करदे हे। जी। ते ओह् इʼयां लगन बनदी-बनदी गेई। फिर में 71 दे बिच जिसलै फौजां बापस आइयां न, जी, जी, अच्छा। ते ओह् मंदरें च मिगी बलांदे रेह् न, ओह् भजन-भुजन गाने आस्तै, मतलब कोई गीत भजन जेह्ड़े सनाने, उʼनेंगी भेटां-शेटां सनानियां। उʼआं फिर ओह् शौक होर बधेआ। फिर मेरी मलाटी होई उस्ताद सुच्चा सिंह मानीपुरी। अच्छा। मेरे उस्ताद जी, ओह् तूंबी, कतारे बजांदे हे। अच्छा। में पंजाब च गेआ उंʼदे कोल, उंʼदे कोला फिर में सिक्खेआ। फिर में क्लासिकल सिक्खेआ चैंचल सिंह सम्याल कोला। अच्छा। सांबे दे रौह्ने आह्ले, ब्लाइंड हे ओह्। ओह् अलीगढ़ यूनिवर्सिटी चा सिक्खियै आए दे हे। ते उंʼदे कोला में क्लासिकल सिक्खेआ, जिʼयां राग भोपाली ऐ, राग भैरवी ऐ, राग भैरव ऐ, मधुमात ऐ। फिर ओह्दे कोला बाद फिर में प्रीतम सिंह हुंदे कोला कोई इक दो राग उंʼदे कोला सिक्खेआ। इक दो राग फिर में बुआ दित्ता सरंगी मास्टर हुंदे, है, है, क्या बात है, क्या बात है। ओह् थोह्ड़े खाने-पीने दे शौकीन ज्यादा हे। ते उंʼदे कोला बी में, मतलब, दो तिन्न राग उंʼदे कोला बी सिक्खे। पर में फील्ड अपना जेह्ड़ा ओह् फोक गै रक्खेआ। तुसें हिंदुस्तान दा कोई कोना होग जेह्ड़ा छड्डेआ होग? दिक्खो जी, जित्थूं तक मेरा मन्नना ऐ, जी। सीपीसी, सेंट्रल प्रोडक्शन सेंटर दिल्ली, जी। डीडी भारती, जी। दूरदर्शन जलंधर, जी। दूरदर्शन शिमला, जी। और बम्बई तक तुसें अपना सफर तय कीता जी। और तुसें गी सारें कोला ज्यादा मजा कुत्थै आया? ते कन्नै गै दस्सो कि जेह्ड़ी थुआढ़ी पैह्ली डोगरी दी रचना ही, ओह् असेंगी थोह्ड़ी जी सनाओ। चलो, इʼयां ते में अट्ठें भाशें कम्म कीता हा। जी। ते साढ़े J&K अकैडमी ऑफ कल्चर जेह्ड़ी ऐ ना, जी। इत्थै इक शाम राणा होंदे रेह् न। बिल्कुल, अज्ज बी हैन जनाब, ओह् मगर दिल्ली न अज्जकल। एडिटर हे उसलै ओह्। हां, हां, हां। शिवराम दीप होर हे। जी, जी, हां। एह् मोहन सिंह सलाथिया साढ़े, बिल्कुल, जेह्ड़े पद्मश्री न। बिल्कुल जी। ते बिशन सिंह दर्दी होर, एह् इंʼदे कन्नै मेरी मलाटी होंदी रौंह्दी ही। फील्ड भाएं मेरा कोई बी हा। जी, जी, जी। एह् डोगरी, एह् मिगी आखदे, "तुस डोगरी करो, डोगरी करो, डोगरी, तुस होर भाशां छड़ो, अपनी माता, क्योंकि चलो, डोगरी साढ़ी मां बोल्ली ऐ, मां बोल्ली ऐ साढ़ी भाई। ते मतलब इसी, तुस जगह-जगह जंदे ओ, एह्दे कन्नै थोह्ड़ा जेहा लोकें च इंटरस्ट बधेगा।" तो में ते उʼनें लोकें गी नमन करना जिʼनें इस डोगरी आस्तै कम्म शुरू कीता हा। जी। ओह्दे बाद च ते बड़े लोक न जिʼनें बड़ा योगदान पाया, हून बड़े लोक पा दे न, ते ओह्दे कन्नै असें, मेरी सारें कोला पैह्ली रचना, में 1996 च जेह्ड़ा डोगरी पर जैदा तवज्जो दित्ती, हून ते में गल्लबात बी जैदा डोगरी च गै करना। बिल्कुल, बिल्कुल, हां, हां। ओही के इक गुल खिड़ेआ गुलजार बनी, ओह् दिल मेरे दा हार बनी। इक गुल खिड़ेआ गुलजार बनी, ओह् दिल मेरे दा हार बनी। जदूं चेता उसदा औंदा ऐ, दिल रोए बिना निं रौंह्दा ऐ। रौंह्दा ऐ, हां। जदूं चेता उसदा औंदा ऐ, दिल रोए बिना नेईं रौंह्दा ऐ। ओह् हसदी ही, फुल्ल खिड़दे हे, गल्ल करदी, मोती किरदे हे। हाय हाय। ओह् हसदी ही, फुल्ल खिड़दे हे, गल्ल करदी, मोती किरदे हे। ओह् फुल्लें दी खुशबू ही कोई, ओह् फुल्लें दी खुशबू ही कोई, ओह् चन्न पुन्नेआं दी लोऽ ही कोई। आहा। चित मिलने गी ऐ तरसै दा, दुआ नीर अक्खियें चा बरसै दा। बरसै दा। चित मिलने गी ऐ तरसै दा, दुआ नीर अक्खियें चा बरसै दा। हुन मेल सबब्बी होने न, जां पे उमरी दे रोने न। आहा हा, क्या बात ऐ! एह् मेरी, क्या बात ऐ। पैह्ली रचना ऐ। पैह्ली रचना ही थुआढ़ी। ते काटल साहब, जित्थूं तक असें सुने दा ऐ कि अपने देश प्रति बी थुआढ़ी बड़ियां भावनां आह्लियां कविता रेहियां, बड़ियां क्हानियां रेहियां थुआढ़ियां। जी। ते कोई असेंगी देश प्रति, देश प्रेम दी कोई कविता कोई असेंगी कोई सनाओ तुस। गल्ल एह् ऐ कि शायर जेह्ड़ा होंदा ना, जी, जां कवि जेह्ड़ा होंदा ना, जी, जी, जी। ओह्दा इʼयां दमाग जेह्ड़ा सारा गै फिरदा। जी। ते एह् ईश्वर दी किरपा होंदी ऐ। जी। मां सरस्वती गै सब किश करदी ऐ, बंदा आपूं कुछ निं करी सकदा। अस मन्नने आं कि प्रयास जेह्ड़ा करदा ना, ओह् मंजल पांदा ऐ। बिल्कुल। कि अजादी दा ध्याड़ा असें खुशियें मनाना ऐ। वाह, वाह। अजादी दा ध्याड़ा असें खुशियें मनाना ऐ। तिरंगा झंडा लाल किले जाइयै चढ़ाना ऐ। हाय, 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 क्या बात ऐ। अजादी दा ध्याड़ा असें खुशियें मनाना ऐ। तिरंगा झंडा लाल किले जाइयै चढ़ाना ऐ। देनी ऐ सलामी। देनी ऐ सलामी, गासा ज्हाज बी चढ़ाने न। आहे, अच्छा। देनी ऐ सलामी, गासा ज्हाज बी चढ़ाने न। कम्म देशै लेई जे कीते, ओह् सारे गै गनाने न। क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छा। देनी ऐ सलामी, गासा ज्हाज बी चढ़ाने न। कम्म देशै लेई जे कीते, ओह् सारे गै गनाने न। नमां ऐ भारत, हुन नमां ऐ भारत ते नमियां स्कीमां न। नमां ऐ भारत ते नमियां नमियां स्कीमां न। देशै दी तरक्की लेई केई तरतीबां न। हाय हाय। देशै च ज्हाज, एटम बंब बनाʼरदे साढ़े साइंसदान। बिल्कुल जी। अपनी-अपनी जगह सारे योगदान पा दे न। बिल्कुल। तुस कॉमेडी करदे ओ, लिखदे ओ, में गाना लिखना, साढ़ा बी योगदान ऐ। बिल्कुल, बिल्कुल, हां। फौजी साढ़े दिक्खो सरहदें बैठे दे जाइयै। हां, हां। नमां ऐ भारत, हुन नमियां स्कीमां न। हां। देशै दी तरक्की ताईं केई तरतीबां न। हां। देशै च ज्हाज, ऐटम बम्ब बनाʼरदे, मजाइलां ते राकट हुन गासा ने चढ़ाʼरदे। गासा ने चढ़ाʼरदे। साइंसदान साढ़े नेईं ओ कुसै कोला घट्ट भाई। अच्छा। साइंसदान नेईं ओ साढ़े कुसै कोला घट्ट गै भाई। हर चीज लैंदे देशै च बनाई। आह, हर चीज लैंदे झट देशै च बनाई। बनाई। ज्ञान विज्ञान साढ़ा बधदा गै जाʼरदा। हाय, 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 क्या एह् बात। ज्ञान विज्ञान साढ़ा बधदा गै जाʼरदा। कामयाबी देश हर खेतरै च पाʼरदा। आह, हा, हा, क्या बात। ज्ञान विज्ञान साढ़ा बधदा गै जाʼरदा। कामयाबी देश हर खेतरै च पाʼरदा। दिक्खियै गुआंढी जली फकोंदा ऐ। आह। दिक्खियै गुआंढी जली फकोंदा। जली फकोंदा ऐ। खेढदा कुचालां इसी पता निं केह् थ्होंदा ऐ। दिक्खियै तरक्की साढ़ी गुआंढी जली फकोंदा ऐ। फकोंदा ऐ। खेढदा कुचालां इसी पता निं केह् थ्होंदा ऐ। हां। बिला बजा बार्डरै पर गोलियां चलांदा ऐ। बिला बजा। बिला बजा। ना। बिला बजा बार्डरै पर गोलियां चलांदा ऐ। वाह। एह् साढ़े रिहायशी लाकें पर बम्ब बरसांदा ऐ। बम्ब बरसांदा ऐ। बड़ा बेशर्म, इसी शर्म निं औंदी ऐ। ओह् ते औनी निं। बड़ा ऐ बेशर्म, इसी शर्म निं औंदी ऐ। निं, हां। जिन्ने बारी लड़ेआ इसी मार गै पौंदी ऐ। मार गै पौंदी ऐ। बड़ा ऐ बेशर्म, इसी शर्म निं औंदी ऐ। जिन्ने बारी लड़ेआ इसी मार गै पौंदी ऐ। साढ़ी एह् फौज बड़ी गै दलेर ऐ। क्या बात ऐ। साढ़ी एह् फौज हुन बड़ी गै दलेर ऐ। मारी मारी बैरियें दे लाई दिंदी ढेर ऐ। साढ़ी एह् फौज बड़ी गै दलेर ऐ। मारी मारी बैरियें दे लाई दिंदी ढेर ऐ। भारती लोकें दी बक्खरी गै शान ऐ। भारती लोकें दी बक्खरी गै शान ऐ। बराबरी दा हक साढ़ा दिंदा विधान ऐ। हाय हाय। हिंदू सिख ईसाई रली बौंह्दे मुसलमान न। हां। हिंदू सिख ईसाई रली बौंह्दे रौंह्दे मुसलमान न। दित्ता संदेश इʼयै गीता बाइबल कुरान नै। हाय हाय, क्या बात ऐ, क्या बात। दित्ता ऐ संदेश गीता बाइबल कुरान नै। नै। ग्रंथ साहब दी बाणी सारे धर्में गी जोड़दी। हां। की जे ग्रंथ साहब दे बिच सारे, सारे न, तां धर्में बाणी आई। ग्रंथ साहब दी बाणी सारे धर्में गी जोड़दी। हां। सुनी सारे होंदे खुश, नेईं कुसै गी तरोड़दी। हां। पूजने आं उʼनेंगी जिʼनें अजादी दुआई ही। आह, क्या बात ऐ। अस पूजने आं उʼनेंगी जिʼनें अजादी दुआई ही। हस्सी हस्सी फांसी जिʼनें गले बिच पाई ही। आह, हा, हा। पूजने उʼनें जिʼनें अजादी दुआई ही, हस्सी हस्सी फांसी जिʼनें गले बिच पाई ही। सुभाष चंद्र बोस जी दा बड़ा योगदान ऐ। बड़ा योगदान ऐ। सुभाष चंद्र बोस जी दा बड़ा योगदान ऐ। उंʼदे कारनामे गी सारा जानदा जहान ऐ। आय हाय। सुभाष चंद्र बोस जी दा बड़ा योगदान ऐ। उंʼदे कारनामे गी सारा जानदा जहान ऐ। फड़ी फड़ी गोरें केई वीर योधे कुट्टे हे। अच्छा। फड़ी फड़ी गोरें केई वीर योधे कुट्टे हे। जेलै बंद कीते, केई काले पानी सुट्टे हे। अच्छा। एह् सच्ची गल्ल ऐ। फड़ी फड़ी गोरें केई वीर योधे कुट्टे हे। जेलै बंद कीते, केई काले पानी सुट्टे हे। उंʼदियें कुर्बानियें गी निं देश साढ़ा भुल्ले दा। आह। उंʼदियें कुर्बानियें गी निं देश साढ़ा भुल्ले दा। एह् तिरंगा झंडा उंʼदी इक यादै बिच झुल्ला दा। हाय, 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 क्या बात। एह् तिरंगा झंडा उंʼदी इक यादै बिच झुल्ला दा। झुल्ला दा। अस बी ते अज्ज गाथा उंʼदी गै सनाʼरने। हां। अस बी ते गाथा अज्ज उंʼदी गै सनाʼरने। हां। तुंʼदे चैनल दे माध्यम ने। हां। तुंʼदे चैनल पर बोली सारे लोकें गी सनाʼरने। हाय, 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 क्या बात ऐ। अस बी ते गाथा अज्ज उंʼदी गै गाʼरने। तुंʼदे चैनल पर बोली सारे लोकें गी सनाʼरने। हां। होइयै मजबूर फ्ही गोरे इत्थूं नस्सी गे। हां। होई मजबूर फ्ही गोरे इत्थूं नस्सी गे। हां। किʼयां भरने न खीसे ओह् कालें गी बी दस्सी गे। ओह् जेह्ड़े दाल च कोड़कू होंदे गै ना। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। होइयै मजबूर फ्ही गोरे इत्थूं नस्सी गे। हां। किʼयां भरने न खीसे ओह् कालें गी बी दस्सी गे। घुसपैठियें गी इत्थूं चुनी-चुनी कड्ढना। घुसपैठियें गी इत्थूं असें चुनी-चुनी कड्ढना। देशा दा दरोई इत्थें इक बी निं छड्डना। इक बी निं छड्डना। चुनी-चुनी घुसपैठियें गी इत्थुआं दा कड्ढना। देशा दा दरोई असें इक बी निं छड्डना। इक बी निं छड्डना। इस्सै गल्लै ताईं वचनबद्ध सरकार ऐ। इस्सै गल्लै ताईं वचनबद्ध सरकार ऐ। दोखियें गी सुनी चढ़ी जंदा बखार ऐ। दोखियें गी सुनियै चढ़ी जंदा बखार ऐ। क्या बात ऐ काटल साहब, थुआढ़ा जवाब गै कोई निं। बड़ी अच्छी तुसें देश प्यार दी जेह्ड़ी कविता सनाई ना, ते मेरा बी मन करा दा कि इक में बी मतलब कि इक मुखड़ा जेह्ड़ा सनाई ओड़ां तुसें गी। बिल्कुल, बिल्कुल जी, पाओ योगदान। तार कंडें दी गल्ल बंडें दी। ओ क्या बात ऐ। तार कंडें दी गल्ल बंडें दी, राखी करदा बन्ने दी रखवाला, छाती ने तानी बंदूक खड़ा, ओ राखा मेरी ऐ घरा आह्ला, ओ राखा मेरी ऐ घरा आह्ला। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। काटल साहब, देश प्रति हर बंदे दा खून खौली उठदा ऐ, बिल्कुल, बिल्कुल, जदूं कोई बी गल्ल होऐ ते। जी। ते अस डुग्गर देश दे वासी आं, आखदे न जम्मू दे सूरमे जेह्ड़े न, ओह् निक्के निं दिक्खेओ ते बड्डे बी निं दिक्खेओ। ओह् सब गै अपने ढंगा कन्नै डंग मारदे गै मारदे न। बिल्कुल, बिल्कुल। डोगरें दा इतिहास ऐ। एह् बरोधी देश गी कोई भरम होना, ओह् बक्खरी गल्ल ऐ, पर हर इक दा अपना-अपना योगदान ऐ। ते काटल साहब, हून गल्ल गी अस अगड़े बधाने आं, जी, कि तुसें हर खेतर च लिखेआ। जी। ते दिक्खो, जिʼयां मतलब कि साढ़े देश दे करसान न, जी। इब्बी हल बांह्दे न। जी, जी। इब्बी अपने देश दे बिच अन्न उगांदे न, जी। ते पूरे मुल्ख दा गै नेईं, में कहते बाहरले देशें च बी अन्न पजाने आं अस, जी, जी, हिंदुस्तान। ते कोई इंʼदे पर कोई रचना थुआढ़े कोल होऐ ते तुस ओह् बी असेंगी सांझा करी सकदे साढ़े कन्नै। बुझो कि गल्ल एह् ऐ कि, जी, अस खुद जिमींदार, में पैह्लें गल्ल कीती, जद्दी पुश्ती साढ़ी जिमींदारी रेही ऐ, में दादे पकड़ बी परदादे। तां गै कीती हां। जी। ते ओह्दे च एह् हा भई जे साढ़े जेह्ड़े मैह्कमे न जेह्ड़े, एह् केह् करदे भई सानूं कोला जेह्ड़े न मेले करवाने। अच्छा। मेले करवाइयै ते उत्थै सानूं आखना भई मड़े तुस बी इत्थै कुछ योगदान पाओ, कुछ नमें गीत लिखो कुछ। हां, हां, हां। तो फिर में लिखेआ करसानी दे उप्पर। एह् तरन्नम च सनागे ओ ना? हां, तरन्नम सनाने। तरन्नम च सनाओ जी, मजा आई जाग। भई हून साइंसी युग ऐ। जी। पैह्लें अस होंदे हे देसी हल्लां, देसी फाले, हां, जोगें कन्नै बांह्दे हे। हून मशीनां आई गेइयां। मशीनी युग आई गेआ, मतलब। मशीनी युग आई गेआ, इसदा मतलब ऐ। हून ते बाड्ढी बी निं आपूं करा दे लोक। ना, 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 ना। जी। हून जेह्ड़ियां साढ़ियां सरकार ने जेह्ड़ियां स्कीमां चलाइयां, जेह्ड़ियां मतलब इंʼदे उठान आस्तै, जिमींदारें गी चुक्कने आस्तै, जिʼयां पोल्ट्री फार्म खोह्ल्लो, मच्छी पालन, हां, कोई बी डेयरी फार्म। धंधे जेह्ड़े अच्छे, मतलब बड़े अच्छे, किसान जेह्ड़े मतलब कि जेह्ड़ा ओह् जेह्ड़ा बंदा कमाई दे साधन जेह्दे कन्नै हो सकन। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हां। मतलब ऐ, ओह् जेह्ड़ा उसी मतलब ऐ, कुसै अग्गै हत्थ अड्डने दी लोड़ निं, जे ओह् रोजगार खुद देऐ कुसै गी। ओह् ते हा भई, असें, "एह् नमें ढंगें करनी करसानी, एह् नमें ढंगें करनी करसानी, पैह्लें शा मती फसल पजानी, केई कम्म करने होर, कन्नै अस खुंब पानियां, हाय। खुंब पानियां, कन्नै पालने पालतू पौर, कन्नै अस खुंब पानियां।" हाय, हाय। एह् नमें ढंगें करनी करसानी। एह् नमें ढंगें करनी करसानी, पैह्लें शा मती फसल पजानी, केई कम्म करने होर, कन्नै अस खुंब पानियां, खुंब पानियां, कन्नै पालने पालतू पौर, कन्नै अस खुंब पानियां। आलू गोभी पट्ठे लाने, कन्नै भिंडी करेला। आहा। आलू गोभी पट्ठे लाने, कन्नै भिंडी करेला। ओलियें उप्पर मूली शलगम थार, निं छड्डना बेला। बेला। ओलियें उप्पर मूली शलगम थार, निं छड्डना बेला। गोड्डी करनी पानी लाना, गोड्डी करनी पानी लाना, रक्खनी ऐ पूरी गौर। कन्नै अस खुंब पानियां, खुंब पानियां, कन्नै पालने पालतू पौर, होर कन्नै कन्नै अस अस खुंब खुंब पानियां। पानियां। मुर्गी खाना खोली असें, रोज बेचने अंडे। अच्छा। मुर्गी खाना खोली असें, रोज बेचने अंडे। एह् गद्दे रजाइयां कंबल लैने, नमें बनाने भांडे। भांडे। एह् गद्दे रजाइयां कंबल लैने, नमें बनाने भांडे। ओ बेही स्कूटर नग्गर जाना, आहा। बेही स्कूटर नग्गर जाना, दस्सनी ऐ पूरी टौर। कन्नै अस खुंब खुंब पानियां, पानियां। खुंब पानियां, कन्नै पालने पालतू पौर, कन्नै अस खुंब पानियां। डेयरी फार्म खोली असें, दुद्धै मौज मनानी। हैं। डेयरी फार्म खोली असें, दुद्धै मौज मनानी। देहीं जमाइयै मक्खन कड्ढना, फेर ऐ बिच मधानी। मधानी। वाह। देहीं जमाइयै मक्खन कड्ढना, फेर ऐ बिच मधानी। ओ लस्सी पीनी, मक्खन खाना, हैं। लस्सी पीनी, मक्खन खाना, दिक्खेओ बाह्में जोर। जोर। कन्नै अस खुंब पानियां, खुंब पानियां, कन्नै पालने पालतू पौर, कन्नै अस खुंब पानियां। जिमीदारें गी मिलन स्हूलतां, हुक्म होआ सरकारी। सरकारी। एह् जिमीदारें गी मिलन स्हूलतां, हुक्म होआ सरकारी। कृषि दर्शन आह्ले दसदे रोज नमीं जानकारी। केह्ड़ी फसल कुसलै लानी, केह्ड़ी फसल कि'यां लानी, दसदे पूरे तौर। कन्नै अस खुंब पानियां, खुंब पानियां, कन्नै पालने पालतू पौर। कन्नै अस खुंब पानियां। ओए नमें ढंगें करनी करसानी, एह् नमें ढंगें करनी करसानी। पैह्लें शा मती फसल पजानी, केई कम्म करने होर। कन्नै अस खुंब पानियां, खुंब पानियां, कन्नै पालने पालतू पौर। कन्नै अस खुंब पानियां। काटल साहब, केह् आखां भाई, तुसें, भाई आखदे न ऑलराउंडर जिसी आखने अस अंग्रेजी च, हैं? तुसें दिक्खो, जिमीदारी बी तुसें कीती, जी। कलाकारी बी तुसें कीती, होर बी खेतरें च ते गै आं। होर बी तुसें बड़े खेतरें च कम्म कीते दा ऐ। ठीक, हां जी। ते में चाह्न्नां कि हून तुस असेंगी, जेह्ड़े साढ़े दर्शक ना, हां जी। दिक्खो जी, अपनी भाशा ते अपनी बोल्ली ते अपना कल्चर, बिल्कुल। एह्दा कोई जवाब निं। बहुत बड्डी गल्ल आखा दे तुस। संस्कृति, साढ़ी पहचान जेह्ड़ी ऐ ना, पहचान साढ़ी इʼयै ऐ। साढ़ी बोल्ली ते साढ़ा पहनावा ते साढ़ा खान-पान। कल्चर, खान-पान साढ़ा। ते में चाह्न्नां कि कोई ऐसी कविता सनाओ जेह्ड़ी साढ़े कल्चर कन्नै, साढ़े रीति-रिवाजें कन्नै जुड़ी दी होऐ, जेह्ड़ा कोई खान-पान कन्नै जां कोई रीति-रिवाजें कन्नै, ते कुछ है ते ओह् दस्सो तुस असें। पैह्ली गल्ल ते अस डोगरें दी गल्ल करा करदे कि जेल्लै साढ़े डुग्गर दे जेह्ड़े बसनीक, जेह्ड़े योद्धे सूरमे, जिʼयां मियां डीडो, राजा गुलाब सिंह, बिल्कुल। बाज सिंह, जनरल बाज सिंह, जनरल जोरावर सिंह। जी। बेसिकली, उसलै केईं लोक आखदे, "नेईं, ओह् उद्धर दा हा, हिमाचल दा हा।" नेईं, नेईं, नेईं। उसलै महाराजा रणजीत सिंह दे मौके, जी, राजा रणजीत जेह्ड़े होए, साढ़े डोगरा शासक जेह्ड़े होए, साढ़ा हिमाचल जेह्ड़ा हमीरपुर, कांगड़ा बगैरा सारा जम्मू च गै हा। हां, जम्मू च। एह् साढ़े मतैह्त हा, मतलब रणजीत सिंह दे मौके। जी, जी, जी। तो ओह् बी साढ़े इद्धर गै हे, लेकिन तां गै इत्थै आइयै भर्ती होए ओह्। इʼयां बेसिकली ओह् उद्धर हे, मतलब लाहौर रेह् ना, ते ओह्दे तां गै ते आखेआ गेआ कि जेह्ड़ी साढ़ी धरती ऐ, सूरबीरें दी धरती ऐ। हां, में सूरबीरें दी, हां, में पैह्लें डोगरें दी गल्ल करां, डोगरे केह् कीता। डोगरें, इंʼदी इक पहचान ऐ और बड़ा योगदान ऐ। एह् सरहदां जेह्ड़ी एड्डी-एड्डी चौड़ियां कीतियां, लम्मियां कीतियां ना, एह् जेह्ड़े बल्तिस्तान ते चाइना तक जेह्ड़ियां ते ओह् लेह लद्दाख बगैरा, एह् सारी उंʼदी देन ऐ। जी। ते असें उʼनेंगी याद करना चाहिदा। बिल्कुल। ते कन्नै मान, गर्व होंदा। गर्व होंदा जी अपने डोगरे शासकें डोगरे, हां। पर, डोगरे पर गर्व होंदा। मैं सनाना। बिल्कुल, सनाओ जी। ए सूरमे जवान बलवान डोगरे, ए सूरमे जवान बलवान डोगरे, ए जम्मू दियें कंडियें दी शान डोगरे, ए जम्मू दियें कंडियें दी शान डोगरे। खेढें दे खढारी ते पलवान डोगरे, खेढें दे खढारी ते पलवान डोगरे, अकलै दे सागर विद्वान डोगरे, ए अकलै दे सागर विद्वान डोगरे। जवान डोगरे, बलवान डोगरे, जवान डोगरे, बलवान डोगरे, ए जम्मू दियें कंडियें दी शान डोगरे, ए जम्मू दियें कंडियें दी शान डोगरे। फड़ी तलोआरां जेकर जान डोगरे, फड़ी तलोआरां जेकर जान डोगरे, बैरियें गी जंगा चा नसान डोगरे, ए बैरियें गी जंगा चा नसान डोगरे। हारियै निं औंदे मदान डोगरे, हारियै निं औंदे मदान डोगरे, करी दिंदे जिंदां कुर्बान डोगरे। क्या बात है, क्या बात है। करी दिंदे जिंदां कुर्बान डोगरे। जवान डोगरे, बलवान डोगरे, जवान डोगरे, बलवान डोगरे, ए जम्मू दियें कंडियें दी शान डोगरे, ए जम्मू दियें कंडियें दी शान डोगरे। लान जे परीत दिंदे जान डोगरे, आहा। लान जे परीत दिंदे जान डोगरे, हक्क कदै कुसै दा निं खान डोगरे, ए हक्क कदै कुसै दा निं खान डोगरे। जोरावर सिंह, डीडो बी खुआन डोगरे, जोरावर सिंह, डीडो बी खुआन डोगरे, ए रखदे न पूरी पन्छान डोगरे, ए रखदे न पूरी पन्छान डोगरे। जवान डोगरे, बलवान डोगरे, जवान डोगरे, बलवान डोगरे, ए जम्मू दियें कंडियें दी शान डोगरे, ए जम्मू दियें कंडियें दी शान डोगरे। सदा गैं अगड़ी बधान डोगरे, आहा। सदा गैं अगड़ी बधान डोगरे, पीर ते फकीर मुसलमान डोगरे, आहा। ए पीर ते फकीर मुसलमान डोगरे, हिंदू सिख साई न महान डोगरे, आहा। हिंदू सिख साई न महान डोगरे, देवी देवतें दी, ओ देवी देवतें दी महिमा सदा गान डोगरे, देवी देवतें दी महिमा सदा गान डोगरे, देवी देवतें दी महिमा सदा गान डोगरे। वाह जी वाह, वाह जी वाह, काटल साहब, अज्ज ते तुसें नंद गै बʼन्नी दित्ता साढ़े प्रोग्रामै दे बिच। दिक्खो, मेरे जेहा ते बंदे दा बी सीना जेह्ड़ा ना, चौड़ा होई गेआ जे धर्मा ने। बिल्कुल जी, थुआढ़ा बी बड़ा योगदान ऐ। और काटल साहब, सच पुच्छो ते एह् तुसें अपने क्षेत्र च बड़ा गै कम्म कीते दा ऐ। में ते आखना, डुग्गर धरती दी तुसें इन्नी सेवा कीती ऐ, इन्नी सेवा कीती ऐ कि शायद तुस सोची बी नेईं सकदे कि तुस अपनी मां बोली दे राहें इन्ना कम्म करगे ओ। ते बड़ी खुशी होंदी ऐ असेंगी। आखदे कि जन्म लैने कोला पैह्लें परमात्मा ने, इक विधाता जेह्ड़ा ऐ, ओह् लेख लिखदा ऐ। असें अपनी रोजी-रोटी चलाने आस्तै इस फील्ड गी अपनाया हा। ते फिर अच्छे लोकें ने संगत रेही, जी। बुद्धिजीवियें कन्नै संगत रेही, जी। ते अच्छे लेखकें कन्नै संगत रेही। उंʼदे कोला असेंगी प्रेरणा थ्होंदी रेही, ते अस अग्गें बधदे गे, अग्गें बधदे गे। करनहार परमात्मा गै सब किश। काटल साहब, अगर तुस इजाजत देओ मिगी, ते में मी कोई इक बिल्कुल, योगदान पाना चाहिदा तुसें। दिक्खो, पता केह्, जदूं ओह् निक्का होंदा ना बच्चा, हां जी, ते जिʼयां तुसें दस्सेआ कि अपने सपने होंदे न, जी, जी। सुखने जिसी आखने आं, ते निक्के बच्चे दे सुखने आर्मी च भर्ती होने आस्तै केह्-केह् होंदे न, एह् में थोड़ी जेही तुसें लगा सनान कि ओह् केह् आखदा ऐ। जी, जी। बड्डी होइयै मां, में ते बनना सपाही। बहुत अच्छा। माऊ, अपनी माऊ जी कन्नै गल्ल करा दा ऐ। बड्डी होइयै मां, में ते बनना सपाही, बैरियें दे लेई में बनी जाना फाही। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चुनी-चुनी इक-इक छोड़ना मकाई, बहुत अच्छा। फैर डाह्डा खोह्लना। ओए भारत मां दी लग्गै कसम, मां, में झूठ नेईं बोलना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। निक्के-निक्के पैरें च बड्डे-बड्डे बूट। बहुत अच्छा। हां जी। निक्के-निक्के पैरें च बड्डे-बड्डे बूट। मैं ते मारना सलूट, माए बनी रंगरूट। ओ झूठ नेईं ओ बोलना। फैर डाढा खोलना। भारत मां दी लग्गै कसम, मां मैं झूठ नेईं ओ बोलना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। देशा दे लेई जिंद तली पर टकानी। बहुत अच्छा। देशा दे लेई जिंद तली पर टकानी। मौत बी जे औग ते उब्बी ठुकरानी। बहुत अच्छा, जज्बा है, जज्बा है। देशा दे लेई जिंद तली टकानी। मौत बी जे औग ते उब्बी ठुकरानी। बैरियें गी माए नेईं ओ पीन देना पानी। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बिच पैरें रोलना। फैर डाढा खोलना। बहुत अच्छा। ओए भारत मां दी लग्गै कसम, मां मैं झूठ नेईं ओ बोलना। बहुत अच्छा। बन्ने पर जाई मैं ते खेढनी ऐ चाल। जी। निक्का जेहा बच्चा दिक्खो केह् आखा दा ऐ। हां। बन्ने पर जाई मैं ते खेढनी ऐ चाल। दुश्मने ताईं मैं ते बनी जाना काल। बहुत अच्छा जी। दुश्मने ताईं मैं ते बनी जाना काल। साथियें ने रलियै मैं बुनना ऐ जाल। फर-फर झंडा, फर-फर झंडा असें झोलना। फैर डाढा खोलना। भारत मां दी लग्गै कसम, मां मैं झूठ नेईं ओ बोलना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ते काटल साहब, इʼयै जज्बे लेइयै साढ़े बच्चे जेह्ड़े न अपने फौजें दे बिच भर्ती होंदे न। एक्चुअली असल च होंदा ऐ, जेह्ड़ा कवि जेह्ड़ा होंदा ऐ, एह् प्रेरणा स्रोत होंदा ऐ। हां। कवियें कोला गै जेह्ड़ी साढ़ी, अगर तुलसीदास ने रामायण लिखी, जी हां, ते साढ़े आस्तै प्रेरणा स्रोत बनी। हां, बिल्कुल। ते वाल्मीकि ने रामायण दी प्रेरणा स्रोत बनी। जिन्ने बी साढ़े शायर कवि न जेह्ड़े, इंʼदा समाज दे बिच बड़ा बड्डा योगदान ऐ, क्योंकि इंʼदा दृष्टि जेह्ड़ी होंदी ना, ओह् समाज दी कुरीतियें गी ते अच्छाइयें गी, बुराइयें गी, सारें गी बड़ी गौर कन्नै दिखदी ऐ ते उसी फ्ही ओह् कलमबंद करदी ऐ। बिल्कुल, बिल्कुल। तो अस एह् कवियें गी सारें गी कोटि-कोटि नमन ऐ। नमन कीता जंदा। अच्छा, काटल साहब, दिक्खो, अज्ज थुआढ़े कन्नै गल्लबात होआ दी ऐ ते किन्ना मनै नंद आवा करदा, अपनी मातृभाशा दे बिच अस गल्ल करा दे आं और अस फख्र मसूस करा दे आं कि अज्ज अस अपनी मातृभाशा च गल्ल करा दे आं। ते इस्सै गल्ला गी गै अगड़े बधांदे होई, तुसें कोई कदें देवी देवतें दे बारे च बी बड़ा किश सुनेआ लिखे दा ऐ, ते कोई कारक कोई सनाओ जेह्दे च मन नंद आई जा। गल्ल एह् ऐ कि कोई बी मुसीबत, मुश्कल जेह्ड़ी ऐ जी। ना, ओह् मतलब एह् केईं बारी होंदा, ओह् अच्छी राह् लेई जंदी ऐ। सानूं कोई प्रॉब्लम बनी ते असें, मतलब, लोक, सानूं दस्सेआ, साढ़ा कल्चर जेह्ड़ा ओह् दर्शांदा, जी, कि देवी देवते सच्च न, नाग न, देवियां न, देवते न, पीर न, फकीर न, पर साढ़ी ज्यादा ओह्दे पे देवियां देवते न, जिʼयां बाह्वे आह्ली माता ऐ इत्थै, वैष्णो माता ऐ इत्थै, जी, चिच्ची माता ऐ इत्थै, मतलब ऐ गोरन बाबा ऐ इत्थै, बाबा सुरगल ऐ, जी। बाबा सिद्ध गोरिया, जी, हां। बाबा काली वीर ऐ, काली वीर। राजा मंडलीक ऐ, हां। नार सिंह वीर ऐ। जी। एह् सारे देवते जेह्ड़े न सच्च न, क्योंकि मैं इʼनेंगी बड़ी गैहराई कन्नै दिक्खे दा और मैं प्रत्यक्ष प्रमाण लैते दे इंʼदे कोला। बाबा सुरगल दी मैं बड़ी, मतलब, इक महानता कीती दी ऐ। जी। कोई कारक सनाओ असें, कारक। बाबा सुरगल दी कारक सनाना। जी, जी। कि हून बी मैं दो-त्रै केस ठीक करियै आया सप्प लड़े दे। अच्छा, हां, क्या बात है। मैं मूंह् लेई जरा खिच्ची ओड़ना। हां। बाबा सुरगल जिसलै राज मंडोआ, ते गल्ल लंबी चौड़ी ऐ, पर मैं नेईं, नेईं, गल्ल निं अस आखा दे, अस कारक आखा दे आं। अस आखने कारक, जिसलै सारें कोला पैह्लें काटलें घर आया। अच्छा। हीरा सिंह काटल, गिद्दड़पुर पाकिस्तान दी जगह ऐ, साढ़े काटलें घर आया। ओह् इसलै साढ़ा मतलब ज्यादा ओह्दे कन्नै, ते ओह्दी कारक ऐ, जिसलै आया ते केह् गल्लबात होई। ओ जी, एह् पैह्ली मंजला चलेआ सुरगल गिद्दड़पुरै गी जाई। आ पैह्ली मंजला चलेआ सुरगल गिद्दड़पुरै गी जाई। अग्गें अग्गें सुरगल चलदा, पिच्छै टल्लन भाई जी। एह् अग्गें अग्गें सुरगल चलदा, पिच्छै टल्लन भाई जी। एह् गिद्दड़पुरै बिच हीरा काटल, उसगी मिलदे जाई ओ जी। एह् गिद्दड़ पर ऐ बिच हीरा काटल, उसगी मिलदे जाई। अ'ऊं आं सुरगल, एह् ऐ टल्लन, दोयां सक्के भाई जी। अ'ऊं आं सुरगल, एह् ऐ टल्लन, दोयां सक्के भाई जी। राजा बाशक दे पुत्र लाडले, माता ने बलाया माई जी। राजा बाशक दे पुत्र लाडले, माता ने बलाया माई जी। एठे निं हुंदी पूजा नागें दी, राजै गल्ल सनाई ओ जी। ते निं हुंदी पूजा नागें दी, राजै गल्ल सनाई। सुन लै गल्लां हीरे काटला, दे साढ़े झंडे लाई ओ जी।